Ҳара ҳажәлар рҭоурых аҿы, ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы ибеиоу, абас иахьатәи аԥсҭазаараҿгьы ахархәара зҭаху, ихымԥада изызхьаԥштәу акы акәны иҟоуп ажәлар рԥышәа абжьаҟазараҿы, ажәлар рдипломатиа ҳәа ззырҳәо. Абжьаҟазара аҭахуп аимак ахьыҟоу. Аимак, ԥсҭазаара ахьыҟоу аимак ҟалоит. Уи аимак ауаа ирыӡбыроуп. Ҩыџьа рыбжьара, агәыԥқәа рыбжьара, аҳәынҭқаррақәа рыбжьара, ажәлар рыбжьара. Абас еиԥш иҟоу аԥышәа ҳажәлар ирымоуп. Уи аԥышәа иахьа ҳаԥсҭазаараҿ иаҭахуп хымԥада. Ҳара иаабоит аполитикаҿы аиҳабыра, аиҵбыра, аоппозициа, аимак-аиҿак шыҟоу. Ари аимак-аиҿак ажәларгьы аҳәынҭқаррагьы ирыхәарц азыҳәан хымԥада иаҭахуп ахшыҩлаҵара, абжьаҟазара, абри ажәа амаҵ азызуа, ауаа рымаҵ зуа, еиӷьу амҩақәа зыԥшаауа. Убри адунеи анаукаҿы аиҿцәажәара дуқәа мҩаԥызго, аполитикатә еиҿцәажәарақәа мҩаԥызго ирыцхраауа, ихадароу мчуп ҳәа иԥхьаӡоу акы акәны иҟоуп ажәлар рдипломатиа ҳәа ззырҳәо. Раԥхьатәи ҳаиԥыларақәа 10 иааҳаԥхьо Аԥснытәи ауниверситети аҵарадырратә институтқәеи рҟынтәи аԥышәа змоу аҵарауаа, аекспертцәа ҳәа ззаҳҳәо, шәара ишәзеиҭарҳәоит абас аԥсҭазаараҿы аԥышәа рхы иадырхәоз аҿырԥштәқәа, ишәзеиҭарҳәоит анаука аганахьала уи шеиҿартәу, ахархәашьа иаҭатәу. Убри инаҷыданы, хымԥада, ҳара ҳзакәан хада, ҳконституциаҿы иануп ауаҩы изинқәа ҳара ҳҳәынҭқарра ишазхарҵо, ишадгыло, уи ҳшықәныҟәо, урҭ ауаҩы изинқәа шаҳхьчо. Абраҟа иануп аҩыра аԥсуареи ауаҩы изинқәеи. Убырҭ иахьынӡеизааигәоу, иахьынӡахеибарҭәаауа, урҭ ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иаанаркыло аҭыԥ. Убыс ауаҩы изинқәа ирзаҳкуа, урҭ рыхьчара, урҭ рықәныҟәара ҳҳәынҭқарра, аԥсыра ишырзеиӷьу, ишрыцхраауа, ҳҳәынҭқарра ахьӡ аӡыргаразы иаҵанакуа, убырҭ ирызкны 15 еиԥылара мҩаԥаҳгоит. Убри аҟынтәи ашықәс нҵәаанӡа ҳахәаԥшцәеи шәаргьы, ҳаргьы абас есымчыбжьа ҳаиқәшәалоит. Лассы-лассы абраҟа дшәықәшәалоит иахьа раԥхьатәи алекциа иаԥхьо Владимир Константин-иԥа Занҭариа, ашәҟәыҩҩы, ҳҵарауаҩ, академик, афилологиатә наукақәа рдоктор. Ауаҩы изинқәа рыхьчаразы ҳара аус ҳацылулоит мызқәак раԥхьа ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа напхгара азҭоз Асида Шьаҟрыл, уигьы иаҳзеиҿылкаауеит 15 лекциа ирыԥхьо ауаа. Ҳахәаԥшцәа реиԥш, шәаргьы шәеиԥш, ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа абри апроект аусура ҳазԥшуп. Мҩамш.